«Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Дженыта талуння темаэз йылісь. Мушар пасьта талун челядь пырӧтӧны ассиныс вежалун. Куритӧмтӧг лун чулаліс, кытшӧм бӧрйӧм керис том пӧлӧс. Сварщиккез мыччалӧны виль уджжез, кыдз эта профессияын зорамӧны велӧтчиссез. Челядьлісь международнӧй лун талун пиэз чулӧтісӧ музейын. Субботин-Пермяклӧн краеведческӧй музей лӧсьӧтіс вежалунся акция. Кудымкарись челядь саддэз тэрмасисӧ Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музейӧ. Челядьлӧн международнӧй лунӧ музей примитіс нійӧ бесплатнӧя. Праздничнӧй лун нія чулӧтӧны быд год. 1 июня ежегодно в нашем музее проводится бесплатный день для самых маленьких. Сегодняшний день необычный, потому что впервые за историю музея мы решили провести акцию «Радуга детства». Дети участвуют в конкурсе рисунков, где они могут нарисовать нашему юбилейному городу какой-либо подарок или виды города, как они себе представляют город в будущем. Еще одна станция – это конкурс чтецов, где дети имеют возможность прочитать стихи русских и коми-пермяцких поэтов, опять же, про лето, про детство. Учӧт челядь понда музейись уджаліссез лӧсьӧтісӧ паськыт гажа программа. Вылісь этаж вылын уджалісӧ том художниккез. Челядь ӧтлаын наставниккӧт, а сійӧн вӧлі миян художник Михаил Гуреев, рисуйтісӧ Кудымкар, ассиныс вежалун и одзланься олан. Сегодня праздник всех детей. И в день праздника мы рисуем цветы, дома, солнышко. Висьтасьны асланыс вежалун йылісь челядь уна эз вермӧ, но рисуйтісӧ бура и кӧсйӧммезӧн сідзжӧ торйӧтчисӧ. Ты знаешь, какой сегодня праздник? День детей, защита детей. Что бы ты пожелал всем детям? Любовь и счастье. «Радуга детства» нима акциялӧн эшӧ ӧтік площадка вылын дошкольниккез висьтасисӧ ӧтамӧдлӧ кывбуррез. Ассямаӧн лоис сія, что коми-пермяцкӧй кыв вылын кывбур вермис велӧтны нельки рочӧн баитісь кага. Мый жӧ сэтшӧм Родина, мый жӧ сэтшӧм горт? Кытӧн мийӧ чужим, кытӧн мийӧ олам, кытӧн миян садик, кытӧн миян школа. Этӧ миян Родина, этӧ миян горт. Июнь медодзза лунӧ музейын праздник челядь понда шогмис бур. Татӧн нія гажана шоччисисӧ и орсісӧ коми-пермяцкӧй, удмуртскӧй, татарскӧй да башкирскӧй орсаннэзӧ. Ирина Батуева, Александр Рябков. «Вести Кудымкар». Пиэзлӧн международнӧй лунӧ жӧ карись Культурно-деловӧй центрын оссис декоративно-прикладнӧй творчество сьӧрті ыджыт выставка. И керисӧ итоггез «Безопасное детство» нима конкурс сьӧрті. Культурно-деловӧй центрись выставочнӧй залын ӧксисӧ челядь и нылӧн велӧтіссез. «Радуга» нима челядьлӧн центрись объединениеэзын уджалісь мастеррез петкӧтісӧ выставка вылӧ челядьлісь медбур уджжез. Это 84 ребенка, а работы представлены 144. Поэтому каждая работа выполнена со вкусом, с таким желанием и восторгом, чтобы радовать глаз всех нас, нашего населения, каждого человека. Здесь на этой выставке представлены работы нескольких объединений, таких как изостудия «Колорит», педагог Бразгина Елена Анатольевна, художественная обработка бересты, педагог Валентина Егоровна Петухова, сувенирная лавка, педагог Баталова Надежда Владимировна, резьба по дереву, педагог Ходишев Александр Дмитриевич, флористика, педагог Климова Татьяна Леонидовна, художественная роспись, педагог Сыстерова Елена Алексеевна. Все эти работы выполнены с коми-пермяцким колоритом, а это означает, что дети, педагоги любят свой край, свой город, свой народ и поэтому сохраняют и чтит традицию и культуру. Вит год сьӧрна мастеритӧмыс дивуйтіс, талантливӧй челядь кужисӧ гленитчыны видзӧтіссезлӧ. Выставка донтіс быд педагог. Бура уджалӧм да велӧтчӧм понда челядьӧс аттьӧалісӧ козиннэзӧн. Наградитісӧ и «Безопасное детство» нима конкурслісь участниккезӧс. Карлӧн вермасьӧмын медбытшӧм уджжез понда сетісӧ куим призовӧй места. Выставку и конкурс посвятили самому Году культуры безопасности, а также 80-летию города и непосредственно Дню защиты детей. Дети в своих работах отразили правила безопасности и пожарной, и на дорогах, и на воде. Ребята знают правила безопасности и стараются их соблюдать как дома, в быту, так и в общественных местах. Городскӧй конкурслӧн уджжезісь выставка и декоративно-прикладнӧй творчество сьӧрті выставка пондасӧ уджавны эшӧ дыр. Видзӧтны, мыйӧн увлекайтчӧны челядь и мый гленитчӧ мастеритны современнӧй кагалӧ, туйӧ быдӧс желающӧйезлӧ. Татӧн эм береста, пуись да бонись мастеритӧм торрез, рисуйтӧм да лепитӧм уджжез, быдкодь техникаӧн лӧсьӧтӧм шедевррез. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Медицинскӧй профилактикалӧн Коми-Пермяцкӧй центр чулӧтіс карын куритӧмтӧг лун. Тебя мы очень-очень просим, не курите папиросы! Плакаттэзӧн да листовкаэзӧн казьмӧтчисӧ Кудымкарись велӧтчан заведениеэзісь студенттэз куритісь морттэз дынӧ. Нія чулӧтісӧ куритӧмлӧ паныт козьналӧм лунсӧ ӧтлаын медицинскӧй профилактика сьӧрті центрись уджаліссезкӧт. Ӧні коліс быдӧнныслӧ вежӧртны и керны бӧрйӧм. Здоровӧй олан я бӧрйӧ том поколение? Но, к сожалению, у нас в России курят около вот 70% мужчин, около 30% женщин. И, к сожалению, есть такая тенденция, что у нас подростки тоже курят, около 40%. И наша самая главная цель — это еще раз рассказать о негативном воздействии курения на организм человека. Могӧн висьтасьны куритӧмлӧн умӧль ладор йылісь медицинскӧй профилактикалӧн центр лӧсьӧтіс уна листовкаэз. Кыдз юӧртӧ здравоохранениелӧн Всемирнӧй организация, миян странаын куритӧмсянь артмӧм причинаэз увья кулӧны год вылын 300 тысяча гӧгӧр йӧз, мый лоӧ унажык дорожно-транспортнӧй происшествиеэзлӧн жертваэзся. И уна том морттэз осознаннӧя керӧны правильнӧй бӧрйӧм талун. К сигаретам я отношусь резко негативно, потому что от сигарет люди часто болеют, кожа становится темной, зубы могут выпадать. И поэтому, если мои друзья будут курить, то я буду сторониться таких друзей. Вот. Я как бы за здоровый образ жизни. Курящая девушка — это вообще, ну, что-то нечто другое. Ей еще рожать детей. Вот в чем проблема нашей России. Ну, на еду не находят деньги, а на сигареты находят. Не думают о том, какие будут последствия после того, как вы употребляете сигареты. Куритӧмтӧг лунӧ Кудымкарись студенттэз орсісӧ викторинаӧ, участвуйтісӧ конкурссэзын и асьныс петкӧтісӧ аргументтэз. Спортивнӧй акцияын челядь мыччалісӧ, кыдз туйӧ бура и кокнита олны сигаретатӧг. Ирина Батуева, Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести», Кудымкар. Май помын ассиныс профессиональнӧй праздник пӧръятісӧ сварщиккез. Кыдз эта профессияӧ велӧтӧны Кудымкарын, висьтасяс менам коллега Людмила Дмитриева. Уна годдэз сьӧрна Кудымкарись политехническӧй техникумын велӧтӧны сварщиккезӧ. Не ӧтік тысяча специалист получитісӧ оланын зэв колана профессия. Здесь, в наших мастерских, в сварочных мастерских, обучаются у нас еще монтажники внутренних санитарно-технических систем и оборудования. Они получают две профессии: сантехника и электрогазосварщика. И есть у нас специальность — сварочное производство, которые тоже получают рабочую профессию электрогазосварщика. Сварщиккезӧс велӧтӧны и мӧдік уджжез дорӧ. Нія кужӧны керны слесарнӧй уджжез, уджалӧны быдкодь специальнӧй оборудование отсӧтӧн. Сварщиклӧн удж абу кокнит, и не быд морт вермас сійӧ керны. Самое основное качество — это, наверное, трудолюбие и терпение. То есть вот наша профессия не любит, так скажем, легкомыслия. То есть если начал, то надо закончить, не торопясь, но в то же время быстро и качественно. Мастер велӧтӧ керны удж бытшӧма. Эд кыдз студенттэз мыччаласӧ ассиныс мастерство велӧтчӧм коста, сідз сэсся и пондасӧ уджавны. Том морттэз старайтчӧны шедтыны велӧтчӧмын бур результаттэз. Ассиныс кужӧммез нія мыччалӧны быдкодь конкурссэз коста. На протяжении уже нескольких лет ежегодно в городе Перми проходит конкурс «Сварка». Этот конкурс является немаловажным, но и отчасти он является таким подготовительным, наверное, для нас с целью участия в дальнейшем конкурсе, более важным. В этом году в отборочном туре, в котором принимало 25 участников с различных городов Пермского края, наш участник занял первое место. Вермасьӧммез чулӧтчӧны кыдз велӧтчан заведениеын, сідз и Пермскӧй край пасьта. И зонкаэз быд год мыччалӧны ны коста ассиныс мастерство. Сварщик профессия — это очень востребовательная работа. Они везде практически нужны, эти сварщики. Я вот решил идти учиться на него. Ты уже проучился 3 года. За 3 года какие у тебя достижения? Что сделал? Какие работы? Ну, я готовился на соревнования, ездил в Пермь, занял там первое место. Для своей дипломной работы я выполнил оружейный сейф. Буду хранить там ружье. То есть ты еще и охотником хочешь быть? Да, хочу стать охотником. Велӧтчытӧн зонкаэз нельки ештӧны шедтыны сьӧм. Нія ӧні ни керӧны удж бытшӧма, и ны дынӧ асланыс заказзэзӧн локтӧны отир. На данный момент у нас получается уже вторая совместная банная печь. С нуля полностью собирали. Одну у нас заказали, эту, думаем, еще или себе оставим, или тоже на продажу выставим. Эмӧсь студенттэз коласын и сэтшӧмӧсь, кӧдна тӧдсаӧсь сваркаӧн учӧтсянь. Колана мог дорӧ нійӧ велӧтісӧ матісь отир. Сідзкӧ, позьӧ шуны, мый сварщиккезлӧн аркмӧны быдса династияэз. У меня и дед тоже был сварщиком, и прочие посоветовали там предки то, что нужно идти по этой профессии. Создал садовую тележку, потому то, что удобно там в огороде работать или что-то еще, какие-либо работы выполнять. Уджалан профессияэзӧ велӧтчӧм сетӧ студенттэзлӧ одзланься олан понда колана мог. Кудымкарись политехническӧй техникумын эта специальностьӧ локтӧны велӧтчыны уна том морттэз. Надежда Пушкина, Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Пешнигортісь аймамтӧг кольччӧм челядь понда керкуын бӧрйисӧ медбур воспитательӧс. Воспитателлез коласын, кӧдна уджалӧны аймамтӧг кольччӧм челядькӧт, профмастерство сьӧрті вермасьӧм чулӧтісӧ медодззаись. Участниккезӧн лоисӧ сизим морт. Медодз нія мыччалісӧ челядькӧт удж. Медбӧрья этап коста висьтасисӧ ас йылісь. Медбы уджавны аймамтӧм пиэзкӧт, колӧ лоны не дзир бур велӧтісьӧн, колӧ радейтны челядьӧс, шуис конкурслӧн участница Елена Харина. Колӧ кужны лоны челядьлӧ мамӧн. Самое первое, я думаю, это должна быть любовь к детям, доброта душевная. Мы иной раз радуемся даже вот самым маленьким, небольшим успехам детей. Аймамтӧг кольччӧм челядь понда центрын уджалӧны 60 морт. И быдыс ны коласісь радейтӧ ассис удж, радейтӧ челядёккезӧс, отсалӧ нылӧ. Кыдз шуисӧ асьныс пиэз, нія сідзжӧ радейтӧны ассиныс воспитателлезнысӧ. Я люблю воспитателей за то, что они, ну, относятся к нам с добротой, ну, помогают там уроки делать, всякие поделки делать с нами. А у тебя есть любимый воспитатель? Да. Кто? Это Светлана Николаевна. Быд воспитательлӧн челядь дынӧ аслас подход. Быдыс кужӧ асмоз локны пи дынӧ да адззыны сыкӧт ӧтласа кыв. Впервые в истории, наверное, центра прошел конкурс профессионального мастерства «Лучший воспитатель». Наши педагоги работают с особенными детьми, и у нас сегодня мы увидели, сегодня и на протяжении всех конкурсных испытаний, особенных воспитателей, потому что они к каждому ребенку находят свой ключик, свой подход. Они удивили нас и занятиями, и опытом работы, и сегодня визитной карточкой. Бӧрйыны вермисьсӧ сизим педагог коласісь жюри понда вӧлі не кокнит, но быдкодь конкурснӧй испытаннёэз коста медбур специалист вӧлі шуӧм. И победителем в профессиональном конкурсе «Лучший воспитатель» Центра помощи детям Елена Ивановна Харина. Кыдз шуис центрлӧн юралісь, эттшӧм вермасьӧм чулӧтӧм сія пыртас традицияӧ и керас быд годсянь. Сія отсалӧ велӧтіссезлӧ не дзир керны удж сьӧрті выводдэз, но и видзӧтны, кыдз уджалӧны мӧдік педагоггез, торйӧтчыны ӧтамӧдкӧт опытӧн. Людмила Дмитриева, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Эта вылӧ миян талун быдӧс. Вились пантасям понедельникӧ рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.